Selesai. Aku dak tau menahu, pokoknyo cak mano ini ni. Rusak kan? Aku ni nak marah ni, aku ni nak ngamuk. Idak, Kak. Cek Endo nak marah, tapi cak nak ini, cak nak ngelawak. Ngapo lucu Cek Betty nyingoknyo tu, eh? Iyo, kenapa aku nak marah? Lebih marah lagi. Lebih marah lagi. Lebih marah lagi. Oh, jangan gitu. Tak boleh. Cak ini, cak ini. Jadi sebenarnya Cek Betty ni yang nyuci itu tu dak sengajo. Gawe kamu ni bikin nganggu aku ni, yang berdua ni. Ribut bae dari ujung tadi aku dengar. Utak Cek Endo, Cek Betty samo be. Apa ni dia kamu ribut-ribut? Nak masak security. Dia ni. Security. Mandi dia ni. Oh, iyo, mandi ya. Maaf lah, salah sebut. Masak dia ni, minjem mandi. Di mano? Di kota tu, Cek. Perak-perak aja tu. Kayak ni lah, aku mau makan aja lah. Oh, apa dia masalah kamu tadi, ya? Ribut-ribut be. Aku sampai nak makan lagi, tak tetelan lagi. Iyalah, memang galak nian. Dah. Nah, nah, mana cara ini? Ini belum selesai dengan cara ini. Dio ini minjem baju aku. Uji dio untuk fashion show di kampus dio. Belum lah seminggu lah rusak baju tu. Ya Allah. Cek, Cek Betty kan lah minta maaf. Dia yang cuci, cucinya. Cek Betty kek ganti nah, men pacak siapa. Kan lah tu bersih bae pakai baju liur lah. Tak usah nak cuci gitu. Sudahlah, Cek Nur. Nak ribut-ribut ni. Wayah-wayah baju rusak dikit pun nak diributke. Sampai kampung terdengar galo. Belum tahu baik dia. Baru tahu baik tanah dia gini ni. Tahu lah dia. Ente paling tulen di sini. Nyalake dio. Nasihati juga dio ni, lah minjem baju wong. Idak, mak ini Cek Endo duduk dulu ya. Jangan galak memanipulasi data. Jangan galak memanipulasi data. Ha. Pacak itu. Mang dia tau dak, eh? Pada saat Cek Betty minjem baju itu, memang keadaannya bagus. Iyo. Rapi. Iyo. Nah, pas Cek Betty baru nak buka, baju itu memang lah koyak. Oh. Nah, Cek Betty ni curiga caknyo. Ujinyo baju itu mahal, impor, internasional. Caknyo ini barang-barang yang, ya, murahan cak itu nah. Cek Betty nak ngomong ya. Oh, kau pulo Cek Betty. Lah tahu barang itu, eh. Dak kate regonyo, nak kau pinjem, ha, sudah-sudah. Bukan Cek Betty yang ngomong gitu ya? Aku yang ngomong ni. Bukan Cek Betty ya? Tahu lah, aku ini di mana barang pula rusak, aku yang kena. Kalau kamu pulo, Cek, beli pulo, jangan pulo yang, beli yang Cek. Weh, dari Afrika itu. Iyo, beli cuma yang KW. Dak, bagus kan itu baru nak aku ke Afrika kemarin. Caknya memang KW deh, caknya memang KW deh. Sudahlah, Cek, Cek dak usah nak banyak apa, mau bela-bela diri, dak usah nak nyalahin Cek Betty. Barang aku rusak. Iya, masalahnya kan Cek Betty lah minta maaf. Itu niatnyo kan baik lah nyuci. Oh ya, eh? Cak ini bae, Cek, Cek Betty ganti be, tapi nyicil lah, Cek, eh. Aku kan dak bisa. Lu baca nak mengijakannya, menyicil. Ya, janganlah, Cek Ita. Dia janganlah. Panjar, kau ni tak ngerti bahasa nyicil. Panjar, panjar, panjar. Kate rasa memang. Sudahlah, Cek. Kate rasa namanya, Cek. Masalah ni kapan dak selesai-selesai? Pakso aku nak nengah ke Pak Ite ini. Kalau Pak Ite dulu aku berpikiran dulu. Apa, Ben? Dapat aku nyicil. Tapi jangan dulu. Oh, tenang bae. Ini bae, tak apa-apa, Cek. Jangan mau tapi. Jadi nak ke mana, Cek, sekarang? Tahu nian aku dio ni, ujung lapan lancip. Ah, biasa ni, biasanya ada rewang biasanya ni. Ya sudah, kalau memang deal, kagek Cek Betty, yo, goyori be, tapi jangan mahal-mahal cicilannyo. Cek Betty ni belum ada duit, temen, nak sekarang. Maklum lah, lagi agak seret-seret ini ni, seret-seret basah. Cek, kata dia ni. Apa ya? Aku naruh pada apa, Cek? Ah, dia nak nyicil-nyicil, jadi, eh. Jodoh, aku nak nanti tahu. Tagihlah kau, Cek. Memang ya, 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 ya. Jangan Cek Aisyah, jangan budak-budak kosan banyak utang memang. Ya sudah, tagihlah, ya. Tagihlah kau. Pacak pulo aku kenapa? Ada banyak utang dengan gigi kawat. Ya sudah. Cek. Apa penting dengan Cek itu sejak kau ada saingan tu, aduh. Pening banget. Tidak, aku tu nyesel pulo. Nah. Pinjem baju dia dak seberapa itu. Iyo, tapi Cek benar juga uji dio. Aman Cek memang lah merasa salah, ya sudah. Ngecikke malang. Ngakui bae lah. Udah lah, cak ini aku mau ke pasar dulu, kalu be ada jualan ni. Ah, serius, Mang dia tunggulah di sini. Serius, Cek? Betty, njuk tolong dia kan? Ya, mulai. Serius? Iya. Ada duit tadi. Kamu tahu mau kasih duit? Cek. Nah, Pak Ite. Oh, Pak Ite. Oh, Pak Ite ni waktu ini masih lama ni. Mana Pak Ite ni? Kutak-katik, kutak-katik, Pak Ite dak katik. Oi, Pak Ite. Balurkan, apungkan minyak Ganapati agar keluarga sehat jasmani dan rohani. Di mana pun, saya selalu siap membawa minyak gosok Ganapati. Minyak gosok Ganapati telah teruji dapat meringankan panas, batuk, flu, pusing, sakit tenggorokan, masuk angin, sakit pinggang, vertigo, kesemutan, saraf kejepit, dan lemah akibat stroke. Minyak gosok Ganapati mengandung peppermint, bisa menghangatkan dan juga melegakan pernapasan. Ayo mangcek, bicek, dulur galo-galo, cuboke minyak gosok Ganapati, solusi untuk keluarga sehat. Usada Bali, Waras Herbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa di rumah. Kembali lagi program kesehatan Jendela hadir menjumpai Anda. Saksikan informasi kesehatan keluarga Anda dalam Jendela setiap Sabtu pukul 19 Waktu Indonesia Barat. Kangen sama video klip ini? Mau bernostalgia dengan yang ini? Di sini tempat kalian bisa me-request dan bernostalgia dengan klip-klip lawas. Hanya di Album Bingen. Setiap Jumat jam 8 malam dan Sabtu jam 9 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Oi, oh, nyingok galak aku dengar dia. Apa emang dia galak? Ai, macam itu. Jadi aku, ini nama. Nah. Oh, Mail tadi tu ribut-ribut ngumpuli budak di depan kosan itu. Hah? Ada apa? Ada demo apa? Demo. Mereka bukan demo, Cak Isa. Mereka ni ribut karena nak nuntut ke Pak RT. Mereka begadang di pos di depan tu. Ribut-ribut bae, Pak RT datang. Dah senang. Oh, gara-gara itu. Aku kira tadi ada demo masak. Nak melok aku laju. Demo masak, nak cecep galo makan makanan di situ tadi tu. Iyo, memang hobi kau nian itu. Terus ada buntel ni. Iyo. Jadi sampai sini tu gara-gara itu. Oh, mereka bukan demo. Mereka tu nak nuntut Pak RT tu, ya, biar adil. Karena mereka ni merasa kreativitas sama hobi mereka tu dak tersalurke, terganggu gara-gara Pak RT. Tapi ribut bae kamu ni, padahal tidak ribut mereka. Wah, wah, nak nyanyi. Kayak dulu, Mang, kayak dulu, kayak dulu. Iya. Itu tu gara-gara ribut tu gara-gara masalah sepele cak itu bae. Lah, kau baru tahu. Sekampung angat ni lah tahu kau. Galo, teka Mang Kohar RT sebelah lagi tahu. Mereka tu bekumpul di situ, katonyo nak becuguk-cugukan bae, nak benyanyi-nyanyian bae. Dak tahu Pak RT yang, apa tu namonyo tu? Aduh, apa dia? Besok. Cek. Gadang. Ah, tak tertib, Cek. Oh, tak tertib. Iyo, terganggu dulu Pak RT ni. Galak nian Pak RT. Kira wong warga senang. Yo, merasa dak seneng. Oh. Iyo, yo seneng. Warga yang dak seneng. Ai, deh, macam-macam pulo Pak RT tu lah. Aneh pulo budak-budak kosan tu, melok-melok aneh pulo. Ai lah. Wajar kau ni, cara budak mudo. Men kito lah tuo, men, kito dak kemungkin. Mereka tu begadang cuma nak ngibur diri dewek. Dan juga aku sebagai satpam sini merasa senang, terbantu ada mereka. Tidak sepi aku jago. Apa Pak RT yang usir? Ayo. Ai, Pak RT ni, itulah Pak RT ni. Kau Pak RT ni turun tangan kan, Pak Yogi ni harusnya. Iya. Pak RT, ai, aneh, aneh, aneh. Ih, kau aku ini nian Pak RT tu. Misi. Nah, Andro, Mang Dial, dan Aisyah lagi pacaran ya? Oh, iya. Ah, ya Allah, tadi ya, cuma main ini bae. Nah, ngobrol. Iya. Budak-budak tadi itu. Jangan apa gengsi. Pos di situ tuh cak ada masalah-masalah itu nongkrong di sini, Mang Dial. Oh, memang cerita. Iya. Memang hobi dia itu mencari daun muda, ya. Puji siapa? Puji siapa? Kan cuma ingat Cak Aisyah duduk dewek, temeni badan. Ai, malu aku. Nah, ini namanya kualitasnya jumbo. Ah, dia tahu. Ngerti, Bang Dial. Kalau mie bae, lah jumbo tuh mahal. Belum habis ini, sebungkus lagi tak habis, ya. Padahal lah jumbo. Apalagi, kan? Ah, ngerti lah Bang Dial tuh, eh. Ya, aku ini sebenarnya aku dulu Bang Dial. Aku ini lagi cari Cak Aisyah yang cantik jelita. Eh, ada lagi kau balik. Ada apa, Cek Betty? Nak ngajak jalan, ngajak makan. Cek, kau ni ribut ngajak makan. Kamu urus itu nah, si Cecep ni ribut sama Pak RT. Cak mana biar masalah cak kelar. Aku Cecep, aku Cecep. Mak, eh, oh iya, Mail itu. Cecep tuh, dia tuh lah sudah keluar negeri dia. Iya, kata aku tuh kawan si Cecep, Mail itu. Nah, ribut. Kau tahu gak sih ribut masalah apa? Ah, cukup, depan pos apa lagi ribut. Oh, begadang itu. Iya. Sudahlah, aku lah tahu nih namanya Mail itu. Apa? Jelas memang budak itu. Lah, dia berbentuk rasanya. Dulu aku belum besar. Kan? Apa, Cek Betty? Kan Cek Betty ini sebenarnya nak ini dulu. Pucuk cinta orang tinggi. Nah, ya ada apa? Cek Aisyah ini cantik nian, ya. Agak apa? Bajunya match. Iya, Cek, cuma kamu, Cek, yang utang kamu yang kemarin 200 ribu belum kamu bayar, tuh kan? Ah, Cek Betty. Iya. Utang terus. Iya, sudah ya, masalah utang. Cek Betty ini nak ini dulu, ada rasa dengan Cek Aisyah, ya. Apa Cek Betty nak ajak makan tuh, siapa? Kali ini tidak makan. Tapi, nak jujur, nak bohong? Kalau bohong apa? Jujur aja ya. Aku nak, pacaran kan, jujur aja. Aku nak kiuk aku. Kiuk tuh? Ketemu di. Oh, memang nih, emang dia tuh, bahasa kiuk. Jadi ini kan wongnya internasional, ya. Jadi agak gimana gitu ya. Oh, itu ya. Jadi Cek Betty ini nak ada fashion show. Kan Cek Betty ini kan model internasional, tapi bertaraf nasional. Lokal. Oh, lokal. Nah, jadi, Cek Betty nah ini, nak minjem baju boleh, ya? Oh, nak minjem baju. Iya. Tidak apa-apa. Udah itu, Cek Betty pilih lah, nak yang mana, biar aku pinjem Cek Betty. Dengan si Mail tadi. Jangan buat ribut-ribut di kosan kita ni. Cek Aisyah. Apa, Bang Dial nak minjem baju juga, Cek Aisyah? Tidak sesuai. Tidak, memang kemarin tuh lombanya disuruh bajunya yang oversize. Oh. Bukan lagi iya, gosip. Iya. Banget ya, Mang Dial ini, aku kira itu. Kaget cinta, Mang Dial ini. Tidak sesuai bentuk badan. Lama-lama. Jomblo, kan? Hah? Ay, tidak. Ah, tidak juga, aku yang ini GR nih yang tak buruk, Aisyah kalau dengan dia. Iya, Mang Dial ini. Ini lah, ada tiga, cak itu. Ya, cak ini, Cek Aisyah. Intinya, kagek Cek Betty minjem baju. Oh. Nah, masalah Mael tadi, dia sama Cek Aisyah, tenang bae, cincai lah, dia Cek Betty bae. Serius, Cek? Urusan untuk siapa nak berdemo-demo itu, si Mael itu ya, dengan ada gengnya. Ayo. Kagek Cek Betty omong ke, masalah yang cak itu gampang lah, itu kalau sama Cek Betty, ya kan? Serius, Cek? Oh, seriusnya, Cek. Jadi, Mang Dial sama Cek Aisyah di sini lah. Apa kamu nak beli buat gorengan? Ada sama aku, Cek. Iyo, aku baru, Cek. Mau berdua di sini, di mana? Tadi lagi. Jangan berlari. Cek Betty ini kan lagi, apa namanya? Lagi nak membiarkan kedua orang senang. Ay, dah malu aku lagi. Iya, aku lagi semaras ujang baju. Apa? Yang biru itu, nah. Ay, tak tahu deh, Mang Dial ni apa itu tuh. Ah, Cek, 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 tahu bae. Biru di sini cuma Cek Betty pakai baju biru. Iya. Ini bukan biru, dongker namanya. Oh, iyalah, Cek. Aku, Cek, dia nak pergi. Oh, ngapa nak ngusir? Sudah, cak itu. Ay, jangan, Cek. Ini yang dari tadi. Jangan, Cek. Sini, Cek. Tidak nyesel. Aku nak cari yang namanya Mael dulu. Bukan. Kalau Cek nak pergi. Aku nak pergi, Cek. Tapi sudah. Mas, sudahlah. Sudah, sudahlah. Ini kalau aku sudah membiarkan kau. Sudah, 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 sudah. Woi, Mael, Mael. Cek, kau nak ribut apa? Agek dulu, Cek, ini, Cek, eh. Kito ni ngumpul budak-budak, sikok-sikok, biar pacak demo. Masa ngumpul lagi, kan, Cek, urusan demo tu? Hah? Demo? Demo masak kah? Masak, masakan luar negeri, masakan dalam negeri, daerah semua. Aja. Woi, bukan, Cek. Kito ni nak demo unjuk rasa. Pak RT, rumah kito, Pak RT. Unjuk rasa? Unjuk rasa. Unjuk? Demo unjuk rasa. Hah? Ngerti dak? Tiada mungkin kan bersama. Oh, bukan iyo itu. Kito ni nak demo unjuk rasa ke rumah Pak RT. Ay, lajulah tahun main tu aku mabak, eh. Agek dulu, ku. Belum lah ngomong habis. Kito ni nak demo Pak RT, eh. Kito ni nak demo. Keno ngapo? Pak RT tu nak kemarin. Nak marah-marahi aku. Nongkrong-nongkrong di itu. Ado aku dikon mau ngarahin nyo. Masalah juga dak usah lah tu, aku lah tahu ujung-ujungnya tu mak itu. Nah, cak mano jadi dah kito ni pokoknyo hari ni nak demo. Lajulah, aku tak tahu. Nah, mano Cek kau? Mana tidur? No, agek dulu tidur. Nah, apa aku nak tidur? Lajulah, aku nak tidur. Ini cak mano ceritanyo ni? Apa? Ado aku demo dewean ini. Itu urusan kau. Ujiku kalau demo masak, mau demo masak lah aku. Oh, Cek. Anu deh. Ado aku ni demo dewean ini. Nah, anu, urusan itu kan urusan aku. Kalau urusan demo masak, misalnya nagih utang piutang, kau merangi aku baik. Nagih utang nang beda. Ado persen kan? Persen, persen apa ini? Persen kau, persen aku, pokoknya aku ngerti masalah persen, simbolnya pacak-pacak lah kau lah, eh. Ya, tapi demo ini cak mano? Itu kan urusan kau dengan Pak RT. Ya, usia, ya. Gimana itu lah kan kira-kira? Ya sudah lah, itu. Dah, aku demo dewean kan cak itu. Dah. Kau nak ninggalkan dia? Ya, lagi itu, tak kate demo dewean. Kate kau ada apa sih? Maksudnya, kata Cek nak tidur lah, tidur lah dulu. Aku demo dewean cak itu. Janda muda. Oh, sudah, balik sana, Cek, sana. Sudah, oi, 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 oi. Aku dulu. Ketika kecerahan kulit badan dan wajah bukan menjadi yang utama, tetapi kesehatan kulitlah yang lebih utama. Keluarga sehat memilih sabun herbal Ganapati. Dengan formula alami daun mimba atau tumbuhan intaran atau dikenal sebagai daun nim dan ekstrak zaitun yang berkhasiat menyehatkan kulit, memicu produksi kolagen, mempercepat regenerasi kulit, mengangkat sel-sel kulit mati, melembabkan dan menghaluskan kulit. Sabun herbal Ganapati dibuat dengan sentuhan kasih, beraroma bunga kenanga yang membuat badan dan wajah cerah, sehat, dan segar. Sabun Ganapati, sabun herbal pilihan keluarga sehat. Menikmati waktu istirahat Anda dengan berita-berita ringan seperti tradisi, kuliner, serba-serbi, dan tempat menarik yang ada di bumi Sriwijaya. Hanya di Cerita Sriwijaya, Jumat 19.30 waktu Indonesia Barat. Hanya di Sriwijaya TV. Hai, Cek Betty. Iyo. Kau ini dak beres ini. Ih, dak ngapo nyalai Cek Betty. Cek Betty ini ni selalu bilang dak beres soal RT ni. Cek Betty kan tapi Oh, kan lah. Bukan Cek Betty nyo. Itu si Mael itu nah. Oh iyo, memang budak itu. Pelakuan sikok itu. Awak kecik. Hitam pulo. Ngumpul-ngumpul wong. Iyo, memang. Iyo. Lah tau wong nak tidur. Keletang, keletung, keletang, keletung. Ngajak budak nyate pulo depan itu. Oh, itulah. Ngajak begadang pulo. Benar. Besok kerokan. Apa ya aku melok-melok pulo? Itu Cek Betty jugo kemarin diprovokasi. Hah? Ini kasih kok. Ini. Provokasi. Provokasi. Yo, dak. Mana kau galak begitu sama dio? Provokasi, kasih, kasih. Mana pacak nih kasih-kasih sama dio? Dia tu dah hati-hati. Juga aku lagi asing. Dia tu masih bujang. Nah, mana ngerti apa-apa dia. Taunya nak belajar selek, nak begadang bae gawe. Iya, iya, iya. Aku sebagai RT ni mak mano. Jadi, merasa terhina? Woi, bukan terhina lagi. Aku raso martabat aku. Oh. Iya, lemak kalau martabak. Di bawah itu turun. Iya, kalau martabak itu lemak, jangan diturun, dinaikke biar dio anget. Iya, campur, campur kentang. Iya. Martabak manis apa martabak kentang? Masin lemak, manis lemak. Kalau Cek Betty seneng galo. Oke lah. Galo. Oh. Apalagi kalau martabaknya dienjuk sama potongan. Oh, itu. Kalau malam-malam, martabaknya manis. Ah. Bukan aku kita nak ngomong martabak. Nah, itu, kan. Gara-gara itulah, tuh lah. Iya. Belum galak begadang nih. Jadi, Pak RT tidak usah khawatir. Cek Betty itu dak katek urusannyo dengan yang geng-gengnyo si namonyo Mail. Bukan masalahnya. Itu idak ujan pada saat itu, dak katik petir. Aku dak katik. Mak mana, eh? Idak ujan pada saat itu tuh. Cek Betty kesel ni bae. Salah pulo kalau ngomong dengan wong yang lah sudah agak berumur. Siapa yang berumur? Eh, siapa? Kalau manusia itu dak berumur, rasa kau pulo, Cek Betty. Ya, maksudnya umurnya sudah lansia, seperti itu. Siapa lansia? Dak tau, Cek Betty dak ngomong siapa. Hah? Karena cuma ada kita berdua di sini. Cek Betty ngomong, nah, sikok dak tau siapa. Nah, Cek Betty omongin siapa itu? Lansia itu harus jelas, Cek Betty. Yo, kalau lensa itu memang harus bagus. Nah. Apalagi untuk kamera. Nah. Kalau makin mahal, itu lensanyo makin bagus pokoknyo. Makin bagus. Nah, justru itu. Justru itu salahnya Mail. Nah, aku dak lemak dengan masarakat tuh, karat. Ya sudah, macam itu. Iya. Tapi sabar ya. Nah, kau lagi pegel hati, pegel badan, pegel linu, pegel. Pegel galo, pokoknya Cek Betty. Oh. Aku dah baca idak. Sabar. Wong rumah lagi marah. Pak RT nak ini ya, hah? Cek Betty pijit ya. Ya, kan Pak RT hari ini kan caknya lagi ini ya, apalagi kan merah putih sesuai dengan hari ini kan, hari ini. Iya. Itu kan, iyo, ini kan angin pahlawan. Iya, benar. Jadi memang merah putih itu tetap nasionalisme. Iya, kalau kayak kita capek. Aman misalnyo Cek Betty mijit Pak RT, ada ini enggak? Hah? Oh, kecil lah, kagek dulu lah. Bukan, Melayu kate kan aku ni. Mangcik berangkat. Lagi sisi. Mangcik berangkat. Mangcik berangkat. Berangkat. Mau dia balik minggu depan. Belum lagi? Kate dia. Tau amen ponakannya yang lain ada dak, eh? Cak mana jadi, Pak RT? Cek Betty ni kan lagi baik. Ya, penting balas. Misalnyo, Pak RT nak dipijiti apa nak dikeroki? Hah? Pijiti apa nak dikeroki? Yang mana? Cek Betty biasa. Tapi kagek Cek Betty mengeroki kepala Pak RT, kagek kasihan. Ai, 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 lagi beduaan caknyo ni. Ngapo beduaan? Kami ni dak benyanyi, Cek. Ai, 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 ayam dan lapar. Ai, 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 ai. Ai, Pak RT beduo duduk dengan gadis mudo cantik. Dak inget-inget anak bini di rumah apa, Pak RT? Idak dulu, tunggu dulu. Tadi duduk gadis beduo, cantik. Yo, Cek Betty cantik memang. Selama berabad-abad aku di sini, baru Cek Aisyah yang paling cantik. Berapa nomor rekening? 011. Nah, nyoba ya. Jadi, inilah resiko jadi RT ganteng. Sebelah kanan cantik, sebelah kiri cantik. Ah, itu resiko. Kalau RT tu mak inilah, caro contoh RT berabad-abad tak pernah diganti. Mohon maaf, Cek Aisyah. Cek Betty juga lah galak dengan Pak RT. Dak dulu, ambek lah, Cek Aisyah cemburu, ambek lah. Cek Betty tahu dak? Bini Pak RT ni, galak curhat dengan aku. Katonyo lakinyo tu dak balek-balek. Anaknyo tu banyak di rumah tu, nah. Dak katik ane kasih duit jajan. Dah galak dengan Pak RT ni. Ah, sudahlah. Oh, Cek Aisyah, jangan fitnah. Dak boleh fitnah. Ada nah bukti WhatsApp-nyo aku dengan bini Pak RT tu, ngomongin Pak RT dak balik-balik, anaknyo tu nangis-nangis nak duit jajan. Nah, itu. Hai, Pak RT ni. Kalau mau di KT tu, ini aku ada Pemulutan. Nah. Kan HP. Kan di HP tu kan pacak, nak di Pemulutan, nak di Eropa, di Prancis. Caknyo Cek Betty curiga, eh. Jangan-jangan Cek Aisyah ni... Apo? Jangan-jangan apo, Cek Betty ai, sudah-sudahlah. Cek Betty harus spekulasi, antara Cek Aisyah cemburu atau Cek Aisyah ni lah menjadi wong rumah diem-diem Pak RT. Ai, dak katik-katik cak itu. Lah, mano galak aku dengan Pak RT. Cek Betty. Cek, ambek lah, men memang Cek Betty. Ai, dah, dah, dah. Jangan, jangan berebut di Pak RT. Jangan berebut di Pak RT. Kalau Pak RT direbut itu dak boleh. Pak RT ni sadar bahwa Pak RT ni ganteng. Dak perlu nak direbut-rebut. Hah? Istri Pak RT ni dak pernah ngerebut di Pak RT. Nah. Jadi jangan, jangan itu. Jadi Pak RT ni harap maklum. Nah, kamu nak makan apo? Aduh. Nak jalan mano? Aduh. Pak RT ni. Nah, Pak RT ni dak katik yang dak dikenal Pak RT, kosan Mangcik ni cuma sikok ni lah. Idak, amen Pak RT lewat aku, amen Mangcik, yo galak lah, pacak jadi ibu kosan, kan engkang-engkang kaki sambil ngipasi duit. Men cak ini ambek lah, Cek. Eh, dak galak jugo aku, laju lah Cek Betty bae. Dinjo, Dinjo galak dak? Galak. Ngon tali wong be. Bukan aku bae, Cek Endon, Cek Endon galak caknyo, Cek Endon. Endon. Aman, Cek Endon. Ah, kesemek sikok itu. Aku nak galak samo Endon. Kesemek tu lemak. Iyo, manis, ada. Manis. Tak apa, tidak. Gurih-gurih. Tahu dah. Kesemek, kesemek masak. Bukannya masak. Kalau yang masak lain. Cendol tu, ah. Ngomong aku biar takut dia. Body shaming. Hah? Boleh cak itu. Tak boleh, Pak RT. Segalo hal itu biasonyo kalo benci itu galak jadi cinto. Iyo, benih-benih cinto. Bener, ya? Heeh. Amen cak itu Cek Betty ikhlas, dak apo-apo. Iyo, cak itu. Cek Aisyah jugo ikhlas untuk cewek itu lah. Caknyo pas kalo memang itu. Sudahlah, kamu ni, aku ni lagi pening si Mail. Kamu nak ngomongnyo, nak berebuti aku di sini. Aku ni dak perlulah nak direbut ni. Pak RT ni sangat ngerti. Siapo yang butuh, Pak RT datang. Yang penting ado kopi, nah, ado ubi, ado kopi. Nah, itu. Ado duit yang penting. Hah? Iyo, duit. Jangan ado omongan bae, ado duit. Iyo, yang jelas. Iyo. Masalah duit kecik. ATM banyak. Iyo, ATM punyo wong itu. Kalu dak kate saldo, dak samo bebos. Lah, apo aku salah? ATM tu. Iyo, bener sih, bener, bener. Ya, sudahlah. Saro Aisyah ngomong tuo ni. Siapo yang tuo? Idak, itu borong ni nah tuo. Itu Mang Dial. Mang Dial. Mang Dial. Mang Dial? Mang Dial. Kalau Mang Dial tu, tuo-tuo ni memang dio ado security tu lah. Dak pacak idak, dio memang dinobatke, temuninyo jadi security. Pak RT, Cek Endon nah nyari Pak RT nah di seberang sano nah. Yang bener tu. Iyo. Cek Endon ni nyari aku. Iyo, Cek Endon tadi kucinyo, mano lah, ngomong dengan kami berdua tadi. Coba temui dulu, kagek dio meraung-raung budak tu. Meraung? Meraung dio, men dak ketemu Pak RT. Pokoknyo, Indri, kalu ado Endon ngomong ke Pak RT, dak katik. Ah, kami omong kado terus, ya. Kita omong kado terus. Omong kate. Ya sudah, Pak RT ke sano lah. Hah? Kagek betemu dengan Cek Endon, nak jadi kan ngolangnyo? Iyo. Anu lah. Aku dak galak nemui dio, kamu nyoba nemui. Iyo, iyo. Kalah nian. Pokoknyo ngomong Cek Endon, aku dah kagek. Aku nak pergi dulu. Nak pergi dulu. Oh, Pak RT. Dah. Pak RT kagek dulu, Pak RT. Ai, dah Pak RT kito ni. Ayah. Hai dah, cukup lama saya di sini. Kemana budak tadi dia? Ujinya nak jual barang dengan saya. Tidak muncul-muncul artinya. Mana budak? Oh, ada Cek Endon duduk di pos saya ni. Aduh, apa Cek Endon duduk di pos aku Mang Dial ni? Eh, pasti nunggu Mang Dial ni. Ya. Hai dah, Mang Dial. Cari budak-budak tanah. Mana budak tadi? Wah, nyari apo kamu ni, Cek? Jangan-jangan Cek ini Cek korban perasaan ini. Iyo, ditinggal ke Cek, cowoknyo yang ganteng dak seberapo. Nih. Dalam Mang Dial duduk, duduk, duduk. Ngapo nyuruh Mang Dial duduk? Hah? Ini. Hah. Daripada Mang Dial hari ini jadi laki, eh, jadi Jadi laki lemak bae kau ni, aku dak ado punyo. Hilang. Daripada Mang Dial hari ini jadi korban. Korban apo? Korban apa? Daripada jadi korban, heeh, jadi bisnis bae. Wah, Cek. Oh, Cek. Apo baru sekarang? Aman lokak sekaro, Cek, jangan diajak Mang Dial. Mang Dial ni lokak mak tu lah. Senangnya. Iyo. Mak ini, kita main persen-persen. Lokak aja dulu. Ayo, ayo. Ada nyamuk. Belum mandi, Cek, dari kemarin, Cek. Wajar masuk. Malah, tiap kali aku nak tanya. Ayo dulu, diam. Aku harus. Iya, bisnis apa, Cek? Pokoknyo untuk diri Mang Dial 5%, potong pajak 10%. Pokoknya lah, aku harus. Ya, manusia aku akur-akur bae. Cuma persenan tadi, kalu Cek kurang pas kalu dah. 5% ditambah 10%, dikurangi 20%. Cek. Yang namonyo berbisnis, Mang Dial, tidak mungkin aku nak merugikan di kau. Nah, untung sama menguntung-untungkan. Oh, memang itu cara bisnis. Ya. Aman berbisnis nak rugi, namanya bukan bisnis. Bukan. Sebetulnya ni, Kak, ada sini ya. Oh, pokoknya aku 5%, pajak 10% ya. No! Mana lah? Akurnya tu. Eh, tapi, Cek, kalau kire-kire aku dapat pelanggan lebih dari lima. Nah, aku buka 10 tahun pembisnis. Eh, au. Urusan bisnis tu kecil. Ah, kecil ya? Tapi kenapa di tangan aku besarnya? Saking pintar aku berbisnis, cincin terjual. Lah, telah ngabule, Cek. Jual itu, berbisnis lagi. Lah. Meh, investasi. Oh, Cek. Cek. Jadi, aku cari ke pelanggan. Sesuai di tempatnya, Mang. Kan, maksud aku akur. Ku cari ke dia pelanggan tu, yang kire-kire sesuai dengan budget, sesuai dengan selera aku. Jadi, ku catat namanya, ku kasih ke Cek uangnya. Intinya 5%, au, potong pajak 10%. Dah itu. Kenapa panjang lebar, kayak mau bisnis, au, kerja nyata. Au, mana aku ingat. Apa kau nak kayak kucing ni? Aku pening pala. Wah, Pak RT datang-datang, kita pacak nak nengok, apa, mau dimulus ikin lagi. Nah, wong ini pula datang sini. Cek. Bukan, kaget dulu. Ini, kamu berdua ni masalah bisnis apa? Hah? Bisnis apa? Pak RT, tadi aku cerita ke Pak RT. Tapi jangan di sini, Pak RT. Belakang bae. Kau jangan di sini. Sekarang ini, jangan muat pening. Kalau memang bisnis ngotok-ngotok, yo tahu itu. Oh, kan? Ah, itu. Coba kau kacau dulu. Oi, ini pala aku kacau-kacau. Duduk sini kau. Tengah-tengah. Pak RT, tadi ada laporan dari Mael. Apa? Katanya Pak RT marah-marah sama dia. Nah, ini. Ah, mano Mael ni? Parak ke sini, sama aku. Manusia itulah yang aku cari. Iyo. Kau jangan nyelemi-nyelemi Mael, eh. Tidak. Tidak, tidak, tidak. Jangan bilang ketika dengan Mael. Bukan, dia ni ngajak bisnis Mael. Oh. Aku ngajak Mang Dial. Mael be terpengaruh dengan bisnis kau. Yo. 5% dipotong 10%. Nah, sama cak aku tadi, Pak RT. Nah. Bagus itu, Pak RT. Nah, bagus. Nah, iya, bagus. Ngapa idak ngajak aku? Lain, Pak RT masuk bisnis dulu. Hah? Bisnis Pak RT, ayo, ikut oleh Betty. Nah. Mana Betty? Masih dia mau tak baju tadi. Nah, terus. Ah, nanti urusan sama Betty. Kau dulu. Jangan, Pak. Sekarang ini, business is business. Oi. RT selalu denger. 20% untuk Pak RT. Jangan lupa. Yo. Kalau idak, kau balik dari luar kau sini. Asal potong pajak 50% lagi. Hah? Laju pula Pak RT, laju pula. Kan dapat 20%. Potong pajak 50%. Nah. Lebih besar lagi nanti. Besarlah potong daripada masuk Pak RT. 20%. Iyo. Dipotong 20%. Iyo, nak potong pajak 50%. Benar. Lebih besar lagi dari 20% untuk Pak RT. Jadi itu, kan, oh, jadi aku lebih besar. Ah, iya dong. Maksudnya cak ini, Pak RT. Pak RT 20% dikali ke 50% pajaknyo tadi. Itulah hasilnyo. Nggak usah kali-kali. Pokoknyo untuk Pak RT 20%, potong pajak 50%, akur lah itu. Jadi 50%. Awas kau, Danjo. 20 dipotong 50. Ah, kalau beda. Nah, ini baru bisnis namonyo. Harus smart jadi RT itu. Harus pintar jadi RT. Ah. Mutiara kalau. Tapi baik pun. Gigi bela gila. Bela ane tu bete. Wah, mas lah, bete. Bela aja lah. Pokoknyo, Don, kau kalau idak 20, 50%, awas kau. Hah. Ya. Itu kurang. Kurang atau lebih? 20 kali 50. Inilah kalau Pak RT dak katek Mangcik, susah ngitung dio. Berarti Udahlah, men tuo-tuo untung bae. Aku 50, eh? Iyo. Untung aku 50. Jadi, pokoknyo kau jangan lupo bisnis ini. Ngapo kau? Banyak ngomong pula. Iyo, sekarang aku inget ke, kau berapo? Wah, 5%, 5%. Dipotong 10 persen. Ih. Dak usah. Aku 20, dipotong 50. Jadi, aku, kalau itu kau bisnis dah, aku izin tu, oke? Oke? Aku izin. Cek. Tuo cara tuo bae, Pak RT, nggak beli bisnis. Itulah, Cek. Habis itu Dina dulu, dasar ABG tuo. ABG tua, tingkahmu semakin gila. Oh, Cek. Lali aku, dak ingat lagi lagu tu. Itulah Pak RT, kalau dio lagi senang, dapat bisnis. Aduh, aduh, Cek, jangan, Cek. Ngapo? Ilu, Cek. Aduh, Cek, aduh, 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 Cek. Itulah, Cek. Mendarat balik-balik. Kau dak balik-balik. Gosokkan, balurkan, ampunkan minyak Ganapati agar keluarga sehat jasmani dan rohani. Di mana pun, saya selalu siap membawa minyak gosok Ganapati. Minyak gosok Ganapati telah teruji dapat meringankan panas, batuk, flu, pusing, sakit tenggorokan, masuk angin, sakit pinggang, vertigo, kesemutan, saraf kejepit, dan lemak akibat stroke. Minyak gosok Ganapati mengandung peppermint, bisa menghangatkan dan juga melegakan pernapasan. Ayo Mangcek, Bicek, dulur galo-galo, cuboke minyak gosok Ganapati. Solusi untuk keluarga sehat. Usada Bali, Pewaras Herbal. Kamu yakin nak ngajak budak ini ke tim kito? Woi, budak ni ado wong dalem, ponakan Iron Man. Nah, lantak. Budak ni ku janjike gaji UMR, tapi dak tau gawenyo apo. Sabar bae, Lur, daripado kamu nganggur di rumah. Cak mano? Laju apo? Hah? Laju. Woi, lajulah kamu, kumanjakan. Woi! Oh, ini Thanos, Kak. Mamang Madit numbali ini. Ai, takut aku, balik mau, ini mau, jangan balik gitu. Balik, Kak. Balik mau, ini mau, ayo. Woi, nak kemano kau? Kak, izin keluar main lu, Kak, bentar jajan. Ini nah ngentak kau. Melo, Kak? Ai, dari mano lah si Mail ni? Oi, dah. Buat ribut be di kosan ini ni. Suni anakku. Gawe di Demo, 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 Oi, oi, demo. Oi, oi. Demo. Ngapo, Cek? Oi, payo, Mail. Coba kamu tu duduk dulu. Coba kamu duduk dulu, duduk dulu. Oh, ya Allah. Ngapo kau tu, Mail? Payolah, men ado masalah tu. Selesaikanlah dengan baik-baik, dengan hati yang bersih, pikiran yang tenang, cak itu nah. Cak mano, Cek? Palak lah butek, pikiran butek. Cak mano nak tenang hati ni? Oi, kalau kau cak itu, kalau kau sakit hati, berobat kau tu, berobat. Kan kau diem-diem ngedem bae, kayak kau lagi. Oh, Cek, bukannyo sakit hati, tapi perasaan dan pikiran aku ni dak tenang terus. Tidur, beda tidur, tidur. Itu kau nak tahu dak, Mail? Gawe tahu dak, Cek? Gawe Pak RT tu nah, dari otak aku ni, nak tidur-tidur dari semalam begadang terus. Yo, salah kau dah, ngapo kau begadang? Kau kena marah Pak RT, kau nak demo pulo lah, laju ribut dengan kosan ini ni. Nah, ngapo kau ketawa-tawa ini ngomong juga? Iyo. Ah, pening aku Pak RT tu. Ngapo Pak RT tu? Yo, kito kan lagi tu nak nyanyi-nyanyi, begadang, nyate. Iyo. Makanyo mano itu? Iyo, salah kamu jugo itu tu. Kan itu kan nganggu lain. Kamu ribut-ribut begadang. Dak apo-apo men kamu nak nyanyi-nyanyi. Kalu be kamu masuk ini Indonesia Idol kaget tu kan? Ah, Cek, dak pacak, Cek. Aku ni marah dengan sakit hati tu ngapo? Pak RT tu marah-marah depan kawan aku, malu lah aku ni. Ditaruh di mano muko aku ni? Sudah, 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 sudah. Cak ni Cecep, kau kasih tau dak ngapo kau tu? Cecep apo Mail? Oh, salah, ya Allah, ni terus Cecep tu di Eropa situ. Mantan yo, eh? Hai, kau ni dak tahu bae. Ah, dak tahu. Cak ni, Cek kasih tau dulu, Mail. Cak ni, Mail. Caknyo, kau tu jalan-jalan, cak uji uwong-uwong zaman sekarang tu namonyo tu healing, healing, healing. Nah. Healing, penyembuhan itu. Nah, itu kan zaman sekarang tu ngomongnyo healing galo kan, ni padahal itu kan penyembuhan kan. Nah, kalu be kau tu jadi suasana hati tu jadi tenang. Oh, cak anu nak tenang, oh, jadi nyaman. Healing lah yo aku ke ini, apo nyusul Cecep be? Mano Cecep terus kami mantannya, ah, ya. Dah, baik kan aku ingat terus dia. Ngomong, ih, dah, Cek Budi ni dia mah. Di sini, eh, luponyo gawe kamu ni, eh. Eh? Belari ke sini pula, eh? Aduh. Eh? Hah? Nah, kan ribut kan? Gawe budak duit kau inilah yang dak bener ini. Aduh, ngapo lah? Ngomong, hai, siapo? Apa yang Pak RT? Bener, Pak RT, bener. Nah, sudah, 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 sudah. Dah. Kamu beduo ni ngapo ke sini pulo? Nak ngasut sia-sia pulo. Dak, dak. Sudah, sudah, men anak bapak men la ketemu, inilah dak akor. Oi, dah. Anak bapak mano? Cak mano anak bapak? Badan memang itu, aku badan mak mano? Mak mano bapak? Hai, anak bapak yang... Kalu Cek Aisyah samo Cek Mana samo? Jangan ngomong-ngomong masalah Cek Aisyah samo aku. Eh? Ado apo itu, nah? Kami ni beduo segenan. Nah, ado apo itu? Segenan kami beduo. Nah, kagek kasih tau ni, bininyo, anaknyo, kagek. Eh, tau dak segenan? Apo? Segenutan kami. Oh. Samo, Cek. Hah? Samo. Nah, ini nah, samo. Berarti kamu. Caknyo ini perlu dibina, eh, biar, nah, ini videonyo, eh. Jangan dibinasakan dia ni. Oh. Ngajak-ngajak. Ngapo gagal be kamu nak demo-demo? Nah, demo aku, coba demo. Dak pacak. Nah, gitu, Pak RT tu nak marah-marah, dak pacak ini. Kemarin tu Pak RT tu marah-marah depan kawan aku. Muko aku ni taro di mano, nah. Aku ni bukan marah. Saking semangatnyo Hari Pahlawan, Pak RT tu harus gagah, tau dak, ngomong tu. Ini 10 November Hari Pahlawan. Nyo baju Pak RT merah, putih. Nah. Kuning dak jadi disebut ngomong tu harus gagah. Kuning dak disebut Pak RT. Tidak. Jadi itu ke dalam. Nah, jadi justru itu Hari Pahlawan kita harus peringati. Tau dak? Ngerti dak kau yang muda-muda ni? Hari Pahlawan. Sudah, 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 sudah. Kamu beduo tu samo-samo salah. Kau tu, Mael, berenti-berentilah nak begadang, benyanyi, ngapo-ngapoi depan kosan kito tu sudah jadilah. Kagek itu tu nganggu wong laen, nganggu warga laen. Nah. Kagek didemo pulo oleh warga laen. Masih mano Pak RT marah ke kau? Nah, Pak RT ni pulo, janganlah pulo nak marah ke budak mudo tu cak itu. Budak mudo tu dak pacak dimarah ke cak itu, apolagi cak Mael dak pacak Pak RT. Jadi, coba kamu saling minta maaf dulu, coba. Saling maaf, saling ngaku salah lah lo kamu beduo tu. Ya, Pak, payo. Aku sebagai yang mudo, aku ngalah. Yang mudo. Aku ini Pak RT yang mudo. Kau baru saya nak protes. Sudah, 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 sudah. Baru nak baik tadi. Nah, aku barusan nak minta maaf, kau nak protes, Pak. Ya, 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 ya. Kami tuo. Kami tuo. Pak RT mudo. Kebalikannya. Jadi, idak maaf kelah aku ni. Idak maaf kelah. Maaf kelah. Cek, aku idak ni. Mangkonyo. Lagi ni lagi. Oh. Mangkonyo, kalau minjem barang uwong tu, dengar dak? Eh, sudah. Turunilah. Pak RT, tolong Pak RT. Patah, patah. Anjir, Pak RT ni, iya, iya. Keseleo, keseleo. Tapi dulu, kita ni baru lah selesai ke sikok masalah Pak RT dengan si Mael tadi ni, nah. Wah, ada masalah baru. Ini lah. Marah jahatnya dengan Cek Betty. Ujinyo Cek Betty nak disepi tu. Hah? Nah, perkara baju gaun tu. Masih masalah itu, Bang. Dah, ini pula lagi kemarin. Oh. Macam-macam, udah ini, kau. Belajar, belajar, jangan hati, macam-macam. Iya, jadi kan Cek Betty kan lah ada niat baik untuk nyicil baju gaun kemarin. Gaun yang murah itu, nah. Cek Betty lah nyicil, tapi dia dak galak. Nyangko je bulu mata lentik belagak, ngacak-ngacak ngomong. Ayolah, kalau cak itu. Cek Betty ada buktinyo. Apo? Oh. Apo buktinyo? Ada Cek Betty buktinyo. Apo? Cak baju aku ada nian buktinyo. Rusak kan? Pokoknyo Cek Endon di ujinyo dak galak, ujinyo nak kredit lamo, nak nyicil. Pokoknyo Cek Betty harus ganti detik inilah. Dak ada aku dak cak itu. Amen nyicil aku galak, amen injuk cuma-cuma aku dak galak. Padahal Cek Betty kan ngomong. Oh, yang baju kau yang dari Afrika itu? Iyo. Hah? Mahal itu tu, tau dak? Bukannya apa-apa, Cek. Oh, yang macan totol itu? Iyo. Wah, sudah, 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 sudah. Cak ini, Cek. Sama, sama, sama. Kalah, kalah. Cowok kalah. Kalah, nah, nah, apa, nah? Aku ni yang Cek Betty disuruh duduk, masih emosi. Pak RT duduk bawah, eh. Yo, Pak RT ni tak kalah apa dengan aku ni, Pak RT. Lanang bawah. Duduk, Be. Lanang di pojok, lanang di bawah. Kau pun tak tahu. Coba ini dulu, berdiri dulu. Bukan, kagek dulu, kagek dulu. Hal ini kita harus buktikan. Mana security kita? Kenapa, Cek? Mafia. Pak RT, kita ni belum selesai. Lah, kita harus diadili. Pegang, pegang, pegang. Itu nah dio di sini. Kubur-kubur kemano-mano, dak ketemu hari di sini. Kenapa memang? Cek. Mano yang Cek janjike samo aku? Nah. Yang ini kan? Nah, Cek Endon. Nah. Aku ni jugo. Aku ni jugo. Aku ni jugo. Memang berarti bengkel aku Cek Endon. Sini, sini. Nah, sudahlah. 50%. Aku nyari kredit kok. Yang tukang kredit untuk Dion, Cek Endun ini. Ini, hei. Untuk Mang Dian 5%. Pajak 10%. Iyo. Uji jadi dirke besak mano? Iyo, besaklah 10%. Ngapo didirke saking besaknyo kan? Iyo. Cak mano, Mang? Itu Pak RT. Hasil Pak RT. Untuk Pak RT 20%. Nah. Iyo, 20%. Nah, masih. Akur kan? Akur. Akur kan? Nah, Cek, aku ni tadi 10%. Dipotong 5% ni. Nah. Terbalik, Cek. 5% potong 10%. Baik, baik, Cek. Tekor aku. Nah, Mang Dian, Cek Betty be kena tipu. Sudah, sudah, sudah. Mana Pak RT? Bawa ke pos. Bawa pos, Cek. Anu, ni. Pak RT. Sudah, sudah, jadi. Sudah, Cek. Oh, jangan, ah. Iyo. Hei, hei. Jangan. Nenek kau ini. Aku kata ke dia, lu tu jangan. Astagfirullahaladzim. Ini percayanya ke ini. Ini suruh percaya. Sumpah, jangan. Rukiah dulu, Pak RT. Rukiah dulu, Pak RT. Baik. Jangan habis, percaya habis kamera tak kau. Jadi ini gitu ya. Jadi kau ni masalah persentasi, jangan nak ngulok Pak RT. Iya. Pak RT tahu. Ini sudah kata untung no. Cek Betty. Nah. Maaf. Ini, Pak RT ini dia tak di rumah tu, Pak RT galak bae. Ai, kasih tahu kau Pak RT, jengoklah kau. Kita kasih tahu. Tahu apa? Ini, yo. Cek Betty dak tahu menahu, eh. Jadi ini Pak RT boleh ke mano? Mana Betty? Cek Betty. Kalau udah main ni bangkrut aku. Iyo. Iyo. Jadi cak ini bae. Mana? Bawa pos be. Cak mano, cak mano. Kita dengar Cek Betty dulu. Yo, Cek Endun kan di sini kan lah banyak korban jiwanyo. Korban apa, Cek? Korban jiwa. Jadi pokoknya korban jiwa, korban perasaan. Pesen Cek Betty untuk pemirsa di rumah juga, kalau seandainya melakukan perbuatan, kalau bisa itu yang transparan. Wah. Cak mano transparan tu? Jangan nak ngeluarin. Tembus pandang. Kejingaan, kejingaan. Iya. Kesenian. Dulu ni, Cek Betty ngomong serius. Iya, iya, iya. Sabar, sabar. Dengar dulu Cek Betty. Jadi maksud Cek Betty itu, jangan kita bohong dengan uang. Nah. Apalagi mengelabui orang-orang, apalagi keluarga dan temen. Pak RT tu, temen, Pak RT tu nemen. Tahu tu. Sikok lagi, Cek Endun, kita harus jujur. Nah. Selain transparan, harus jujur. Apalagi kito kan generasi milenial ya. Hari, iya, ini kan bener-bener nih, anak milenial. Iya. Hari ini kan tanggal 10 November. Nah. Ini hari apa nih, Cek? Ini tanggal 10 November ini merupakan peringatan Hari Pahlawan. Oh. Jadi, intinya kita harus ingat dulu pejuang-pejuang kita dulu, kan? Iya. Iya. Kita mendoake dio, ada. Kan, Pak RT? Heeh, jangan doain Pak RT, iya, tak maju. Heeh. Yang jelas kita saling maafkan. Iya. Nah, itu. Iya. Pokoknyo intinyo Pak RT, emang dia, apalagi Cek Endun terkhusus, kito di sini kan sebagai generasi milenial harus bisa menghargai satu sama lain. Benar. Apalagi untuk jasa-jasa para pahlawan yang memang telah gugur. Kita doakan semoga kita juga di sini bisa memberikan kontribusi terbaik untuk negara Republik Indonesia. Benar, benar, benar. Bener ya, Pak RT? Iya. Betul, betul. Iya. Bener bae, Pak RT dak tahu apo-apo dio. Iya. Aku cocok wakil ya. Pak RT kan pahlawan kesiangan. Iya. Ya sudah, pemirsa di rumah, terima kasih telah menyaksikan Kosan Mangcik setiap hari Kamis. Jam 7 malam. Dan jangan lupa hari Minggu jam 10 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Matahari Bumi Sriwijaya. Kami pamit. Dadah. Rasananyo banyak nian, dak tau wong lagi buntu. Ringam, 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 aku ringam nian. Bentak menyut aku, ingok rai kau. Ringam, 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 aku ringam nian. Tiap lah betemu, rasananyo buntu. Nak begawe lemak tulah, gaji kecik idak galak.